Ade pemandangan bagus, nyel menjadi kenangan. Tejai tebelek kuni ulak, bila iya kan ada kenangan, terfoto, bila ada masa tua kita nanti kita ingin bernostalgia kembali mengenang masa lalu kita. Assalamualaikum. Yo, kalau tun kayo lok mukak, belanja yo, agak uku. Assalamualaikum. Biar sekumusa lah. Woi, layan tak nu, layan tak nu. Pulo temawea genjer, ade ina di mbuk genjer. Layan tak nu dah, oh. Woi, uku baca genjer yo. Wala bing dia. Coa de keme mbuk genjer. Ade ina di mbuk genjer. Woi, coa keme mbuk genjer. Keme ba tun kayo, woi. Pulo temawea genjer, ade ina di mbuk genjer. Kok, akak virus, akak. Lah tulung ba uku, lok gitei. Moi dua. Woi, oh, jawar tu madeak cak tu sini ya, mbuk dio coa si kayo kan keme de, keme ba tun kota, tun kayo. Cakap dulu, coa si kan keme. Wajai ade agak. Bamno, ade bamno, ade ke buka bamno. Tulung ba. Coa si kan keme, keme ba tun kayo, coa keme mbuk model dio, kan keme ba burger, coa keme mbuk nasi. Wah, keme mbuk model dio, alergi keme mbuk model dio. Kacau, kacau. Kacau. Malah alah uku. Mesti nak fight. Ya Allah, ya Tuhan. Adeak nien kombong tun kayo ngen uku ye. Kundemeu uku nei si dapet azab gilo Tuhan mbuk genjer kulo. Cuma kamu. Pada kebawa koyak. Mudah. Kamu bertanya. Atu bertanda. Cepat citi. Cuma kamu. Kamu kayak, kamu kayak. Wai,